Lanuza, con 43 habitantes, está a 1284 metros de altitud. A la derecha tenemos el pantano al que da nombre y en el que se embalsan las aguas del río Gállego, una belleza de vistas. Sallent de Gállego está a 1305 metros de altitud, tiene 1505 habitantes. Este pueblo es precioso, con muchos sitios para visitar. Pena que no dispongo de más tiempo, ya que con este calor no me apetece mucho bajar de la moto y ponerme a andar.